In èvoyeû, un expéditeur. L'èvoyeû dèl lète, l'expéditeur de la lettre. In r'çuveû, un receveur. In r'çuveû d'ène bwèsse, un receveur d'une boîte. Èl dibout, l'extrémité. Èl dibout du tch'min, l'extrémité du chemin. Èl divanture, la façade. Èl divanture dèl môjo, la façade de la maison. In costé, géométrique, une face. Èl costé du carè, la face du carré. Ène fauve, une fable. Lès fauves di La Fontaine, les fables de La Fontaine. Ène fwin, une faim. Ène fwin d' leûp, une faim de loup. In fèyeû, un faiseur. In fèyeû d' bièstrîyes, un faiseur de bêtises. Èl cripèt, le sommet. Èl cripèt du talus, le sommet du talus. Èl coupète, le sommet. Èl coupète dèl montéye, le sommet de la montée.